งานนี้มีลุ้น งานใดครับ ต้องลุ้นหยังแน่ ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยซีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ ตกค่ำย่ำเย็น แดดล่มลมตกครับ พู้นน่ะพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดี ดีจั่งใดครับ ดีที่ว่ามันบ่ฮ้อน มันบ่ฮ้อนกับ ผู้ใดครับ บ่ฮ้อนกับทีมผู้อยู่เบื้องหลังของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อแลงนี่ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ที่วัดโนน วัดโนนอารามเนาะ อาราม อารามนี่ล่ะ ตำบลเชียงยืน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี อยู่บ้านหนองตอครับพี่น้อง บ้านหนองตอ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับเด้อ มาลุ้นครับ ลุ้นกันกับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง มาตั้งเวทีหวังบ่กี่นาทีมานี่นะครับ บ่ถึงชั่วโมงโดยซ้ำไป เวทีตั้งเกือบ 4 โมงแลง เนื่องจากหยังครับ เนื่องจากภาวะนี่ละ วิกฤตน้ำมัน น้ำมันเนาะ รถรอเติมน้ำมูกน้ำมัน กว่าสิได้เติม กว่าสิได้คิว จั่งได้เว้าคำว่าลุ้น มาลุ้นครับ ลุ้นกันว่าสิแล้วจักทุ่ม บ่ได้ว่าจักโมงนะครับ เพราะว่าใช้เวลาตั้งเวทีก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เกือบ 2 ชั่วโมง ทีมงานประดับเข้าอีก ก็ร่วม 2 ชั่วโมงครับ ในการติดตั้งเวทีเนาะ พี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ กะลุ้นเบิ่งครับ มื้อแลงนี่ผู้ใดไปเร็วแน่ก็สิได้เห็นการทำงานของทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน ยิ่งมามีข่าวคราวออกมาใหม่ๆ ครับ เรื่องราวของการเดินทางของรถใหญ่เนาะ ที่ว่าให้แล่นจักชั่วโมง 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงพัก น้ำมูกน้ำมันก็สิให้เติมบ่หลาย ปล่อยออกมาบ่หลวงบ่หลาย แฮ งแต่ซ้ำเติม อย่างหมอร้องหมอลำนี่ มันอยู่กับการเดินทางนะครับ เวลาที่สิทำการแสดงสิเร็วหรือช้า มันก็ขึ้นอยู่กับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง ถ้าทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังไปถึงช้า เวทีก็ช้านำ ศิลปินนักแสดงเนี่ยบ่ปานใดเด้ครับ สิ่งสำคัญของคณะหมอร้องหมอลำก็คือทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง เวทีนี่ล่ะเป็นอันดับแรก ถ้าตั้งเวทีบ่แล้ว อย่างอื่นมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้ แม่นบ่ครับ ก็ต้องเอาใจซอย ต้องลุ้นกันว่าซั่นเถาะ มื้อนี้ก็ถือว่าแดดล่มลมตกเด้อครับ เดี๋ยวสิซี้ทิศทางให้เบิ่ง ทิศทางให้เบิ่งก็ น่าสิเป็นทางนี้ครับพี่น้อง ทางนี้ล่ะบ้านหนองตอ เพราะว่ารถมันแล่นอ้อมโค้งไปทางพี้ มันแล่นทางนี้เนาะ มันแล่นไปพี้ครับ แล่นไปทางพี้ล่ะ บ้านหนองตอ ตำบลเชียงยืน แล่นไปทางพี้ ก็ถือว่า มื้อนี้บรรยากาศดีครับ แดดร่มลมตก มีเมฆมาบดมาบังแหน่จักนิดจักหน่อย ก็คือว่ามันบรรยากาศเป็นใจเนาะ บ่ให้ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนี่เมื่อยเกินไป เพราะหยังครับ แดดร้อน แดดแฮง ยิ่งเป็นบรรยากาศร้อนๆนี่ คนเฮามันก็หงุดหงิดง่ายเด้พี่น้อง ยิ่งมาทำงานเร่งๆ การเว้าการจานี่ โอ้ย ถ้าเว้ากันบ่ดิบบ่ดีแหน่นี่ มันขึ้นฮึบๆ เพราะว่าอากาศมันร้อน ดังนั้นก็ใจเย็นๆเนาะ เอาใจซอยกัน มื้อนี้ก็คาดว่า แบบ ถ้าแล้วก็แบบ หวุดหวิดว่าซั่นเถาะ หายใจรดต้นคอ สำหรับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้ที่บ่ค่อยได้หลับได้นอน นั่นก็คือผู้จ่ายเงินครับ เถ้าแก่ ผู้จ่ายเงินอย่างเสี่ยนนท์นี่ล่ะ บ่ได้หลับได้นอนย้อนน้ำมูกน้ำมันนี่ล่ะ เพราะน้ำมันเพิ่นเติมเอาไว้ใส่การ์ดแม่นบ่ครับ มันมีการ์ดเนาะ รูดจ่าย แต่ที่นี่มันเฉพาะปั๊มบาดนี้ ดันปั๊มที่ใส่การ์ดบ่มีน้ำมัน มันก็ต้องไปเติมปั๊มที่มันบ่ได้ใส่การ์ด บาดนี้ก็ต้องโอนเงินกันบาดนี้ รถจักว่าจักคัน มันก็ต้องโอนซอยกันไป นี่ล่ะครับ ไทยศรีเกตจั่งได้ว่า ลุ้นกันมื้อนี้ เพราะว่าเคยลุ้นมาก่อน ฤดูกาลที่แล้วนี่ล่ะ หลังจากที่เปิดฤดูกาลใหม่ๆ ฤดูกาลที่แล้ว จำได้ หลังจากเล่นอยู่ที่ขอนแก่น เปิดฤดูกาลแล้วอยู่บ้านแพง มาเล่นอยู่ขอนแก่น แล้วก็มาเล่นอยู่ตลาดเมืองทอง อุดรธานี 3 ทุ่มก็ยังบ่แล้ว ได้แสดงก็อยู่ประมาณ 4 ทุ่ม เพราะว่าตอนนั้นมันคอนวอยก็เป็นคอนวอยใหม่ เวทีก็เวทีฉากใหม่ บัดนี้มันก็เลย มันยังบ่เข้ากันเนาะ มันยังบ่เข้าร่องเข้ารอยว่าซั่นเถาะ ณ ตอนแรกๆ ณ ตอนนั้นนะครับ ฤดูกาลที่แล้ว แต่ว่า ณ โอกาสนี้ เวลานี้ก็ถือว่าทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังก็ชำนาญแล้ว ชำนาญแล้ว คล่องโตแล้วว่าซั่นเถาะ ก็ถือว่าเอาอกเอาใจซอยกัน มื้อแลงก็สิไปเอาใจซอยเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง บ่ไกล บ่ไกล 8 กิโลกว่าๆ ผมสิไปจากหม่องเฮ็ดงานนี่ล่ะ มาอาบน้ำแต่งตัวหม่องเฮ็ดงานแล้วก็ไปโลด คันสิแล่นย้อนลงไปบ้านมันก็เป็น 10 โล 10 กว่าโลเนาะ ก็แล่นไปนี่โลด มาเอาใจซอย ไปพ้อกันหน้าฮ้านหน้าเวทีเด้อครับเด้อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาติดตามเบิ่งติดตามแยงช่องไทยศรีเกต Channel สิไปเก็บบรรยากาศด้านหน้าเวที บรรยากาศรอบๆงานให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้แยง ขอบคุณที่มาติดตามครับ ขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยงช่องไทยศรีเกต Channel อยู่ดีมีแฮง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม